السلام علیکم دوستو، کیا حال احوال ہن؟ ٹھیک ہیوے، خوش ہیوے، خرم ہیوے؟ امید کرناں کہ تساں سارے دوست ٹھیک ہوسو، خوش و خرم ہوسو، وسدے رسدے پئے ہوسو۔ اڄ جیڑھا ساݙا ولاگ ہے، اساں ویندے پئے ہیں اسلام آباد، تے اساں تہاکوں ݙکھیندے ہیں کہ اسلام آباد دے رستے کتنے سوہݨے ہن، تے اساں سی پیک والے راہ نال ویندے پئے ہیں۔ تے ولا تہاکوں ݙکھیسوں کہ پاکستان دا جیڑھا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اسلام آباد دا، او کتنا سوہݨا سوڈھا ہے۔ ساݙا ہک نکا ویرن واپس ولا آندے چائنا توں، ڈاکٹر باغ علی سواگ۔ اساں ویندے پئے ہیں اوکوں گھنݨ۔ ایں ویلے میرے نال حاجی ظفر واڈو تے غلام فرید ٹھیکیدار۔ غلام فرید صاحب، ذرا چہرہ تاں ݙکھاؤ چا سئیں، درشن تاں فرماؤ چا سئیں۔ بھٹہ صاحب، سفر ٹھیک گزردا پیا تہاݙا؟ جیویں پیا، جیویں پیا، جیویں پیا۔ پہنچ ڳئے ہیں اسیں کوٹ بیلیاں۔ اساں سی پیک دے اتے، ݙیکھو دوستو، چڑھدے پئے ہیں۔ تاں انشاءاللہ بس اساں ݙیکھو، اے سامݨے سی پیک نظر آندا پئے سئیں۔ اے او مین نہر ہے سئیں ساݙی، جیڑھی کہ میانوالی چوں لنگھدی ہے۔ سی پیک تے سئیں ماشاءاللہ نال دوستو اساں چڑھ ڳئے ہیں۔ اے ݙیکھو جی سی پیک، ماشاءاللہ اتھاں ساکوں ہک ڄنڄ ٹکری ہے۔ اللہ پاک ہر کہیں دیاں خوشیاں دوبالا کرے۔ اساں انہاں دے نال رل کراہیں تھوڑی جئی جھمر کھیݙی ہے۔ اے سی پیک دے مناظر ݙیکھو سئیں، زبردست ہے سئیں۔ پنڈی گھیب، تراپ، اسلام آباد، واہ واہ، کیا رونقاں نے یار۔ پرے دے روہ ݙیکھیں یار، کیویں سوہݨے سوہݨے لڳدے کھڑن یار۔ اے ݙیکھو سئیں نظارہ، اے اسلام آباد ٹول پلازہ ہے سئیں۔ اساں ہݨ ٹول پلازے تے لائناں لڳ ڳئین۔ تاں ہݨ اساں ٹول پلازہ ݙیندے پئے ہیں موٹروے تے۔ اساں خیر نال اسلام آباد پہنچ ڳئے ہیں۔ یا اللہ تعالیٰ پاک، آپ دا بڑا شکر ہے، تیری ذات نے باخیریت ساکوں منزل مقصود تے پہنچا ݙتا۔ اساں اسلام آباد دے بالکل نال پہنچ ڳئے ہیں سئیں۔ آگے ٹول پلازہ ہے، 600 میٹر دے اتے سئیں۔ اساں ٹول پلازے تے پہنچ چکے ہیں۔ اساں اسلام آباد پہنچ ڳئے سے۔ اساں اپݨے نکے ویرن کول، اسد عباس سواگ کول، اساں اوندے دوست احباب دے نال ملے سے، تے نال ساݙے بابر بھائی ہے۔ باقی بہت سارے ایسے دوست ہن جنہاں دا نام میکوں حالی تک کوئی نہیں آندا۔ تاں اساں اسلام آباد ہیں ایں ویلے، تے انشاءاللہ جتنے وی سارے اسلام آباد گراوݨ والے پسند کرݨ والے ساکوں، اساں انہاں کوں قبل از وقت ݙسا ہئی کہ اساں کل اسلام آباد ہوسوں۔ ساݙا نکا ویرن ہے اسد عباس، اے وی ساکوں ویلکم کرݨ واسطے اسلام آباد آئے ہوئے۔ حسن صاحب، کیا حال ہے؟ الحمدللہ۔ ٹھیک ہیوے؟ جی، الحمدللہ۔ ساݙے اسلام آباد آوݨ توں کتنی خوشی تھئی ہے؟ بہت زیادہ خوشی تھئی۔ بہت خوشی تھئی ہے؟ جی۔ ہاں، مہمان نواز دا ݙتا ثبوت ہیوے، گل آ تے کھڑے۔ بابر بھائی، تساں کیا آکھسو؟ جی، بھائی ہوݨی کوں آہدے پئے شادی اپݨی ہے، شادی کھا کے ونڄو، لیکن بھائی ہوݨی ساکوں ٹائم نہیں ݙیندے پئے۔ سائیں، تہاݙی مہربانی، سائیں، تہاݙی مہربانی، تساں شکریہ۔ ساکوں تھوڑا جیہا ٹائم ݙتے، تہاݙی ٻہوں مہربانی ہے سر۔ شکریہ۔ کیا حال ملک، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھاک۔ اسلام آباد آ کے واقعی اسلام آباد دے بݨ ڳئے وے ہیں۔ مجبوری ہو رہی ہے سر۔ لڳدا نہیں وے کہ تساں سارے تھل دے وسدے وے ہیں۔ تساں بھائی جان کوئی ڳالھ آکھسو؟ نہیں، نہیں، اللہ پاک خوش رکھے سارے۔ شکر رکھے۔ جزاک اللہ بھائی۔ اپݨا ناں تے ݙس یار۔ ندیم مظہر۔ ندیم مظہر۔ تساں کیا آکھسو؟ نہیں، اللہ پاک کوں کامیاب کرے۔ تساں کتھوں دے ہو؟ میں کوٹ ادو دا۔ کوٹ ادو دا، تیری خیر ہے۔ ملک تسلیم، توں ٹھیک ہے؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے تیری؟ تہاݙا کیا تعارف ہے سئیں؟ میں رسول سئیں راجن پور۔ راجن پور توں، توں تاں ٻہوں پرے توں آیا ودیں یار توں۔ ملک رستم راجن پور۔ راجن پور توں۔ اے ساݙا غلام فرید بھٹہ صاحب، ساݙے دوست ہن۔ سہیل انصر سئیں۔ سہیل انصر راجن پور توں، تساں ٻہوں پرے توں آئے ہو یار۔ بلال احمد کوٹ ادو توں۔ کوٹ ادو توں۔ ملک شاہ سئیں علی پور توں، مبتن پر اپݨا۔ سئیں، تہاݙی ذرہ نوازی ہے سئیں۔ بابر بھائی ساݙا۔ بابر کلاسرا فتح پور۔ سائیں شکریہ سائیں۔ ساکوں سوہݨے مٹھے بھرا اسد نے سیور دے اتے کوئی وی آئی پی قسم دا چرغہ تے نال اوں پلاؤ کھوائے، مزہ آ ڳئے، ہاں ٹھر ڳئے۔ ایہو جئے بھرا تاں اللہ ہر کہیں کوں ݙیوے جیڑھے رڄا رڄا کے ٹکر کھواون۔ سائیں، بابر کلاسرا صاحب، تہاݙی بہت مہربانی ہے سئیں، تساں ساکوں کمپنی ݙتی ہے۔ مہربانی سائیں۔ اسلام آباد دے وچ۔ دل دا شکریہ سائیں۔ ساکوں ایجھیاں ایجھیاں شئیاں تساں کھوائیاں جیڑھیاں اساں کھادیاں وی کوئناں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، اللہ پاک تہاکوں ہمیشہ ایہو جیہا کھواوے جی۔ ساریاں دعاواں۔ حاجی ظفر صاحب، سیور کوں انجوائے کیتے؟ چس آئی ہے؟ بالکل۔ ملک غلام فرید بھٹہ۔ ٹوٹی فروٹی آئس کریم بہت اچھی لڳی۔ آئس کریم بہت اچھی لڳی ہے۔ سئیں شہریار آفریدی، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا، مٹھا دوست۔ ایں بندے نے ساکوں ٻہوں کمپنی ݙتی ہے، اساں ایندے بے حد ممنون اور مشکور ہیں۔ کیا حال ہے شہریار بھائی؟ کیسا لگا؟ اچھا لگا؟ چلو ٹھیک۔ غلام فرید بھٹہ صاحب دی فرمائش تے ٹوٹی فروٹی آئس کریم منگوائی ہے اساں۔ اے سئیں ونیلا فلیور۔ دوستو، بلاگر ہے۔ چس آ ڳئی ہے۔ فلائٹ وچ کتنا ٹائم رہ ڳئے؟ گھنٹہ کھن رہ ڳئے بس۔ ہاں غلام فرید۔ توں اڳوں آکھ نا، لیٹ پئے تھیندے ہیں۔ یار لیٹ نہیں تھیندے پئے، جلو نہیں۔ اوئے بھرا، تساں اے ٹوٹی پھوٹی تے آئس کریم کھاندے رہے ہو، او لا کے ݙیکھے کھڑا۔ ہاں جی، ماشاءاللہ، اساں کھاݨا کھا کے تے جی، ہݨ اساں آندے پئے ایئرپورٹ تے۔ سائیں مہربانی اسد صاحب تہاݙی، تے سائیں بابر کلاسرا صاحب دی وی بہت مہربانی۔ انہاں ساکوں بہت کمپنی ݙتی ہے سائیں۔ وسدے رہو، جیو ماشاءاللہ۔ ہاں اسد، اے کیڑھا ہوٹل ہے جتھاں چاہ پیندے پئے ہیں؟ کوئٹہ کمرشل کیفے، ڈبل روڈ تے، اتھاں ہݨ اساں ماشاءاللہ کڑک چائے پیوݨ آئے کھڑے ہیں۔ ہاں، ہاں، چس چوا رہے سئیں۔ چس، چس۔ یہ اکھی کھول لے، مہینہ میں بہت دور ہے۔ روٹھے منا رہے۔ خان، کیسی چائے ہوتی ہے ان کی؟ بہت ٹائٹ ہوتی ہے۔ مزہ آتا ہے؟ بالکل۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ نال اساں ایئرپورٹ تے پہنچ چکے ہیں۔ جی ہاں سائیں۔ تے ساݙا سوہݨا ویرن ڈاکٹر باغ علی سواگ صاحب پہنچݨ والے ہن، عنقریب بس ٻاہر آوݨ والے ہن۔ اساں حسن صاحب دی شکریہ ادا کریندے ہیں کہ او وی ساݙے نال آئے تے اساں ڈاکٹر باغ علی صاحب سواگ کوں گھنݨ آئے سے۔ سائیں ڈاکٹر شہریار صاحب ساکوں ٻہوں ٹائم ݙتی پئین سائیں۔ ہیں؟ ٹوٹی فوٹی آئس کریم۔ ٹوٹی فوٹی آئس کریم؟ ٹوٹی فوٹی۔ اے کیڑھی ہے ٹوٹی فروٹی آئس کریم؟ اے تے کھادی نہیں، چس نہیں، کہیں نہیں۔ اے ݙیکھو سائیں، اے جیڑھیاں ریڑھیاں ہن پیاں، جنہاں تے سامان لوڈ تھیندا ہے، انہاں کوں واپس گھدی ویندے۔ ہاں جی، ہاں جی، بند ہو گئی، ویڈیو بند ہو گئی۔ آپ کی ادھر آ رہی ہے؟ آپ کی گاڑی آ گئی ہے؟ آ گئی ہے۔ چلیں۔ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت؟